Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Элстин классическ гимназин капитальн ясврин йовуд шалһв. Өдгә цагт көдлмшин 70 процент күцәгдв. Подрядчикин келсәр, һаха сарин 1 шин күртл эн цага шин оборудованяр теткгдсн классмуд сурһульчнриг күләхмн. Школын өмн эрсиг эн гимназь төгсәсн, Мариуполь балһс харсч йовад әмнәсн хаһцсн майор Андрей Кунаковин граффити зург кеерүлхмн. Эн сурһульчнрин, эднә эк-эцкнрин болн багшнрин сән седвәр болҗана. Андрей Викторовичин зөрмг йовдлын тускар цуһар, нег үлү баһчуд, медх зөвтә. Хальмгт «Единая Россия» партин төсвс кесг арһ өгчәнә. Эн җил «Буревестник» стадиона ормд эн цага стадион тосхгдхмн. Дәкәд болхла, урднь капитальн ясвр кегдх 18 школмуд деер зурһан: Ачнра, Җалыковин, Молодежнинск, Прикумск, Садовск негдгч тойгта болн Деед Яшкулин школ-интернат немгдв гиҗ Хасиков темдглв. Җил болһн давулдг «Келни билг» Хальмгин Толһачин хальмг келнә мөрән лауреатнр залгдв. Дөрвн янз болһнд һурвад дииләчнр, эдн дунд сән гисн хальмг келн меддг сурһульчнр йовна. Эдн үндсни сойлын, авъясин янзар олимпиадмудт, марһаст, сурһульчнрин конференцд өөдән медрл үзүлсндән мөрәс авхмн. Дәкәд болхла, хальмг кел хадһллһна болн делгрүллһнә кергт ик тәвцән орулсн багшнр, сурһмҗлачнр болн өрк-бүлмүд темдглхмн. Сурһульч болһн тавад миңһн арслң мөңг авцхав. Багшнрт, сурһмҗлачнрт болн өрк-бүлмүдт арвад миңһн арслң мөңгнә мөрәс бәрүлҗ өггдв. Таңһчин Толһачин мөрә 2002-гч җил бүрдәгдсмн. 20 җилмүдин эргцд энүг 250 күн авв. Эн җил 12 күн мөрәс авв. Сурһульчнрин дунд сән гисн тоод Хошуда школын сурһульч Алина Моникова, Хальмг үндсни гимназин сурһульч Солң Качирова болн Җалыковин дундын школын сурһульч Карина Сангаджиева йовцхана. Дәкәд болхла, Ергенә дундын школын багш Светлана Кашаева, Лаганя 3-гч тойгта школын багш Елена Павлова, Элстин 21-гч тойгта школын багш Людмила Санджиева бас мөрән лауреатнр болв. «Келни билг» ачлврар бичкдүдин «Айс» садикин сурһмҗлач Валентина Мацакова, 32-гч садикин сурһмҗлач Байрта Цультимова, «Бамб цецг» нерәдлһтә 16-гч садикин сурһмҗлач Кемә Эрджиева ачлгдв. Лаганя района Северный поселкас Владимир болн Айса Болдыревихн, Элстәс Санл болн Цаһан Ивановихн, Александр болн Цаһан Лиджиевихн Яшкуль селәнәс хальмг кел күндлҗ, хадһлҗ йовх өрк-бүлмүд болсндан темдглгдв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Баһ Дөрвдәс 110-гч салу хальмг мөртә дивизин санлд нерәдгдсн мөртә поход һарч йовв. Така сарла хальмг дәәчнрин алдр зөрмг йовдлын 80 җил болхмн. Эднә чидләр 1942-гч җил кесг холван ик немшин фашистнрин дәврлһн зогсагдсмн. Эн бәрлдәнд хальмг дивиз зөрмгәр цухрлго дәәллдсмн. Давҗах поход Әрәсән цергә-тууҗин негдлт, «Аранзал» мөртә спортын клуб болн Элстәс болн районудас мөртә улс орлцхмн. Мини, би иигәд санҗанав. Мини аавин ахнь юнд дәәнд одад, дәәнәс ирсн го. Йовдг күл тер мадн медҗәхшүд нәәлд цогцнь кевтхинь. И тиигәд би санад, 71-тә болвчн йовад, иигәд чееҗән йовчка яхар тер өвкин нернд тер тевчәд, өвкин нернд. Тегәд эн ик Әрәсә харсхар йовад, юуһан өгсн, әмән өгснд. 470 дууна һазрар йовҗ, Садовое, Кануково, Салын Тугтун, Сарпан района, Ростовск областин Зимовники, Кутейниковск станцар болн Большая Мартыновка слобода давҗ мөрчнр йовхмн. Хальмг мөрчнр 110-гч дивизин дәәллдҗ йовсн хутор Ажинов болн Багаевская станцур күрхмн. Поход эн җил 100 җилин өөн темдглҗәх Советин Союзин Герой Эрдни Деликовин сүл бәрлдәнд болсн Усть-Донецк района Раздорск станицд төгсхмн. Ростов һазрин әмтн Теңг һолын һатлһ харсч йовсн 110-гч дивизин хальмг дәәчнрин санл тевчнә. Цуг хаалһин йовудт Хальмг Таңһчин болн Ростовск областин артистнр, номтнр, олна үүлдәчнр, юнармейцнр орлцата керг-үүлдврмүд давхмн. Таңһчин әмтн җилин негдгч дөрвнд банковск картар 7 сай үлү эд-таврин болн талдан хулд кеҗ мөңг өгв. Ут тоодан ил биш мөңг олзлсн бәәдл эн цагин 2021-гч җиллә дүңцүлхлә 8 процент өсч, 5 җува шаху арслң мөңг тогтасмн. Ил биш мөңгәр хулд кесн хүв цуг хулдын аһуд 90 процентәс давҗ, мөңгәрн 41 процент тогтасмн. Эд-таврин болн талдан мөңгиг 3700 хулдын сервисин предприятьмүдт бәәх электронн терминалмудар өггдв. Җилин эргцд иим терминалмудын то 18 процент өсв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин сойлын болн туризмин министерств юридическ болн эврән үүлддг арһлачнрт олна седвәр дөңнҗ модульн тосхлтс кех марһа зарлҗана. Марһанд орлцх эрлһсиг така сарин 13-ас авн така сарин 22 күртл, көдлмшин өдрмүдт өрүн 9 часас авн 13 час күртл, 14 часас авн 18 час күртл Элстд Җаңһрин нертә уульнцд 9-гч гер, 227-гч кабинет, туризмин делгрлтин кабинетүр авч ирх кергтә. «Торһн зам 2022» нарт делкән раллин Әрәсән девсң давулхин төлә Элст балһсна администрац Хальмг ик сурһулин негдгч корпус болн цутхлң талвң хоорнд көлгнә зогсалур така сарин 14-лә 8 часас авн 13 час күртл көлгәр орҗ болшго гиҗ зарлҗана. Цуг Әрәсән «Диилвр» цергә-спортын наадн төгсв. Энүнә ашар Хальмгин юнармейцнр Әрәсән сән гисн 30 командсин тоод орв. Дөрлдәнд орлцсн 84 регионмуд дунд мана команд 27-гч орм эзлв. Долан хонгин йовудт көвүд үүдәлтин болн цергә-спорт марһаст орлцҗ, сән үзмҗтә болв. Эн дөрлдәнд диилвр Камчаткин команд эзлсмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.